Prosennman mon annan Onorab Woodcock ki pou entervenir. Onorab. Mersi Msye Speaker. Bonn apre midi tou dimoun. Msye Speaker, apre bann revelasyon ki Onorab Larue in anmennen lo son Mosyon yer, Msye Speaker, lepep Seselwa i dan sok. I annan plizyer lemosyon deor, irelevan ki kouler politik sa bann dimoun. E mwan Msye Speaker, mon vreman dezapwente. Mon sagren Msye Speaker, e mon menm ankoler ler mon tann lafason ki sa fanmir rasin SPUP, SPPF, Parti Lepep, sirtou en ex-First Lady in abiz lo later Leta. Msye Speaker, i fer onte ki mannyer sa madanm, Madanm Sarah Rene, in abize e pran later Leta e partaz osi avek son fanmir. Malerezman Msye Speaker, sa bann manni abiz later Leta in fini enkilke dan sistenm Parti Lepep, SPPF. Msye Speaker, en vorasite malonnet. E malerezman pou dir Msye Speaker, ki sel bi sa bann sef sete pou anrisi zot lekor e akimil maksimonm later posib. Annou pa bliy sa 40 bout later ki Parti Lepep in acquire pou zot gen personnel, ki nou dan LDS nou pe demann zot pou rann lepep Seselwa. E Onorab Larue in deza met en ka devan Anti-Corruption Commission pou ki sa bann later i retourn dan lanmen lepep Seselwa. Semenn pase nou fek vwar kot gouvernman in lease en kare later kot Builders Depot avek Parti Lepep pou preski nanryen, e apre zot in sublease sa later avek STC pou 830 mil roupi par mwan. Sa gouvernman Parti Lepep ek zot bann sef, zot in donn bal dan later Leta. E mon krwar nou tou dan sa Lasanble nou pe aksepte sa ozordi. Semenn pase ti ganny revele dan Mosyon Onorab Roucou ki sa later an alan Providence ki Onorab Roucou ti pe propoze pou fer en lopital spesyalize ki mezir 25,559 met kare, i en later ki'n ganny aste par Emerald Holding ki lakonpannyen Madanm Sarah Rene avek Gregoire Payet. Mr Speaker, 25,559 met kare later. E sa i enn parmi plizyer morso later ki sa madanm in aste avek gouvernman. Ozordi sa later in ganny sezi par Nouvobanq, sa i en lot zistwar ankor, me sa i pou en lot zour. Mr Speaker, zis mazinen lo sa grander later, plizyer proze ti kapab ganny fer pou benefisye lepep Seselwa, tel ki sa proze lopital spesyalize ki Onorab Roucou ti koz lo la dan son Mosyon semenn pase, ki ti kapab deservi bann pasyan Seselwa e ofer bann tretman medikal avanse. Mr Speaker, mon bezwen fer sorti ki gouvernman i annan en polisi. E sa polisi i kler. En later par personn. En later par personn. One person, one land. Ki vedir en dimoun i kapab aste zis en morso later Leta. E sa i osi depandan si sa dimoun i napa en lot kare later. Si sa dimoun i deza an posesyon en lot kare later, en pe parey Onorab Henrie ti koz lo la, deswit i forfeit son drwa pou li ganny okenn lezot later Leta. E ki nou pe vwar la? En madanm in ganny li plizyer morso kare later pou de milye e de milye met kare ki mon pou ankor koz lo la en pti pe. Ler ou get lakantite later ki bann ex-Prezidan, zot madanm, bann ex-Minis in gannyen, ouswa ki zot in aste pou 1 roupi, Mr Speaker, i malere. De ex-Minis i deza devan Anti-Corruption Commission pou land speculation. En Minis ladan pe investigate pou 72 morso later, Msye Prezidan. Kan eski i ase, i ase pou sa bann dimoun? Ozordi Mosyon, Mr Speaker, i lo Madanm Sarah Rene. E sa Lasanble i demande, dapre Mosyon Onorab Larue, i demande ki gouvernman i repran tou sa later ki Madanm Sarah Rene oubyen son lakonpannyen in gannyen ki pa ankor devlope, e an menm tan ki en lenvestigasyon i ganny fer pour regarde akoz ki sa madanm oubyen son lakonpannyen i ganny sa kantite morso later Leta. E mwan, annefe, Mr Speaker, mon pou osi fer en lapel avek nou Komite FPAC pour osi get ladan, akoz i involve bann zafer stamp duty ki pa'n ganny peye, e ki mannyer Gouvernman, Planning ouswa MLUH in kapab allow sa bann transfer, sa kantite transfer later lo sa madanm, san ki stamp duty in ganny peye. Alor mon pou fer en request avek FPAC pour osi get dan sa bann demagozi. Mr Speaker, annou prezan get en pe dan later sa madanm ki'n aste avek Leta. Dapre resers ki Onorab Larue in fer, an 1988, Madanm Rene ti aste en morso later avek Gouvernman ki mezir 1811 met kare pour 120 mil roupi Bel Air. Sa madanm in osi aste trwa lezot propriyete avek Gouvernman La Digue. Trwa propriyete. Ou kapab mazinen ki annan Digwaz ki pe espere lo lalis lakaz ek later pour plizyer lannen pour ganny zot en morso later. Sa, Mr Speaker, ti an lannen 2000. Enn sa later ki Madanm Sarah Rene in aste La Digue e konstri lo la, i kont lalwa density ki toultan Planning pe enpoz lo plizyer Seselwa, ki dir ki ou pa kapab konstri anba 400 square meter. Mr Speaker, sa i montre klerman ki lalwa i aplik zis pour en serten dimoun. I annan dimoun ki lalwa pa aplike pour zot, swa akoz zot tit ouswa zot afilyasyon politik. An 2002, ankor sa madanm ti aste ankor en bout later avek Gouvernman e revann an 2005 pour en gran profi. Ankor enn fwa, i kas en lot polisi Gouvernman ki dir ki en dimoun pa kapab revann later Gouvernman avan 5 an. In vyol ankor enn fwa, Mr Speaker, en lot polisi Gouvernman. Sa i fer trwa polisi Gouvernman ki sa madanm in vyole. Madanm Sarah Rene in osi aste en morso later, T2252, plis ki 72 mil met kare e revann pour selman 1 milyon roupi. 72 mil met kare pour 1 milyon roupi, Mr Speaker. Ozordi, zis 1000 met kare dan sekter prive i kout anviron 1 milyon roupi. Mr Speaker, i annan trik ladan. Sa later i al dan Grand Police kot Xanadu. Mr Speaker, pa fini la. Sa madanm avek son msye, ex-Prezidan France Albert Rene, zot in aste 106,749 met kare later ankor Grand Anse Mahé pour zis konbyen? 65 mil roupi. Mon repet ankor, Mr Speaker, 65 mil roupi pour 106 mil met, pres 107 mil met kare. E sa i trwa parsel Gouvernman ki'n ganny merge ansanm, B542 e B765 e osi B 767 pour vin B1854. Konbyen dimoun ti pou kapab benefisye avek pres 107 mil met kare later, Mr Speaker? Annou fer en pti kalkilasyon. Si ou subdivide sa 107 mil met kare later par 600 met kare, apepre 177 dimoun ti pou kapab benefisye avek en bout later. Sa ki osi enteresan, Mr Speaker, se pa zis zot ki'n benefisye, me zot trwa zanfan osi in ganny later Leta. E sa, zot in gannyen menm avan ler zot ti'n ariv laz mazer. Enn i annan li 3398 met kare. Lot i annan 8642 met kare. Trwazyenm fiy, ler i ti laz 9 an, i ti ganny li son bout 6710 met kare pour selman 135 mil roupi an 2011. E sa bann later, Mr Speaker, tou sa bann later i Grand Anse Mahé. Konbyen zenn, Mr Speaker, konbyen zenn ki pe espere pour ganny en bout later? Mon pe mazin sa bann return graduate ki'n fer zot aplikasyon pour plizyer lannen, ki pe espere pour de zannen, de zannen, ziska prezan zot pa ankor kapab ganny en bout later. Me ler ou piti entel, i ok, napa problenm. Si ou piti Minis, ou piti PS, SS, ouswa ou annan kek afilyasyon politik, ouswa ou pos i byen for, fasilman ou ganny later, Mr Speaker. Sa i apel nepotism. E sa bann keksoz, Mr Speaker, fodre arete Sesel. Fodre keksoz i ganny fer dan en fason drwat, dan en fason dapre priyorite e osi dapre merit. Mr Speaker, Sesel, kot ou pou vwar en later ki mezir 886 met kare pe vann pour selman 2587 roupi? Ankor Madanm Sarah Rene in donn bal. En morso later 886 met kare pour 2587 roupi, Mr Speaker. Kot i egziste sa? Sa later, ankor enn fwa, i Grand Anse Mahé. Me non pa La Digue, parey son fiy in klanmen lo Facebook. Mr Speaker, sa se en krim kont lepep Seselwa. Plis ki 5000 Seselwa pe rod en morso later gouvernman. E sa gouvernman Parti Lepep in soutir sa bann labi, e zot in menm form par sa bann labi, Mr Speaker. E Mr Speaker, mon bezwen dir pour dir labi later i partou. I pa zis Mahé, i pa zis Praslin, i pa zis La Digue, i partou, Mr Speaker, dan Sesel. E menm Praslin pa'n ganny eparnye. Annefe, Lendi, Onorab, atraver ou, Mr Speaker, Onorab Gill avek mwan, nou ti zwenn avek IEA, Industrial Estate Authority, pour nou diskit realokasyon later Ile Eve, e nou idantifye plis ki 40 morso later ki IEA, by Zilyet, pou konmans lease avek bann biznesmenn Praslinois. Sa i enkli 5000 met kare ki IEA in repran avek Vijay Construction, ki ti pe okip trwa gro morso later Ile Eve. E bokou Praslin ti demande, Mr Speaker, ki mannyer Vijay in ganny tou sa later Ile Eve? E mon bezwen dir, Mr Speaker, si LDS pa ti kler sa tors Ile Eve, Vijay ti pou ankor pe okip sa bann later ozordi. Mr Speaker, fodre pa bliye ki se sa menm konpannyen ki pe fer sato 5 letaz Sheik Al Meriton, Sorento, Glacis. Ozordi, Mr Speaker. Onorab, Onorab, relevans mosyon. Ok. Mon'n dir, mon'n donn en warning, pa al an deor sa mosyon. Ok. Ok. Mersi, Mr Speaker. Ozordi, Mr Speaker, avek sa lekleraz ki LDS in anmennen Sesel, ozordi plis ki 40 bout later pe al ganny redistribye avek bann biznesmenn Praslinois. Zis parey Madanm Sarah Rene ki annan later gouvernman partou, i annan dimoun osi, Mr Speaker, ki annan later, parey mon'n mansyonn Ile Eve, e zot osi annan plizyer lezot morso later partou Praslin. E i annan ankor lezot dimoun, Mr Speaker, sirtou bann ki byen plase e annan bon koneksyon, ki zot in ganny plizyer de plizyer parsel e morso later anba sa gouvernman Parti Lepep. E Mr Speaker, mon bezwen dir ki sa bann kalite labi fodre i arete Sesel. E mon bezwen dir osi, Mr Speaker, ki sa gouvernman Parti Lepep, zot pa'n fer ase pour anpes sa bann keksoz arive. Zot pa'n fer ase pour aret sa bann labi. Tro bokou dimoun in abize lo lasyer, lo later e lo bann asset lepep Seselwa. Mr Speaker, zis mazinen kantite dimoun ti kapab benefisye avek sa bann later ki'n vole. Mr Speaker, zis Madanm Sarah Rene ek son fanmir, zot in benefisye avek plis ki 225,000 met kare later. Sa, sa ki nou konnen, ki anviron 55 arpan. Kantite lakaz gouvernman ti kapab fer lo sa bann later pour lepep Seselwa, Mr Speaker? Kantite later ki ti ka ganny subdivide, en morso ti ka ganny donnen avek plizyer zabitan Sesel? Mr Speaker, ler mon pe koz lo la, i pa zis later, Mr Speaker. Lo sa later non selman ou ti kapab subdivide e donn dimoun later, me sa later ou ti kapab fer bann housing estate ankor. Plizyer housing estate ti kapab ganny fer lo 225,000 met kare later. Pa zis housing estate, Mr Speaker. En kantite kondominyonm osi ti kapab ganny fer pour benefisye lepep Seselwa, sirtou bann zenn profesyonnel, bann returned graduate ki retourn Sesel, ki annan plizyer zot pe espere, Mr Speaker, pour zot kapab ganny en bout later. An parlan kondominyonm, Mr Speaker, dan kondominyonm osi zot pe donn bal ladan. Green Island Construction pe fer kondominyonm lo bout Perseverance pour vann avek bann zenn profesyonnel ki kapab afford, ouswa bann ki kapab pran en pti loan pour aste enn sa bann kondominyonm. Me selman, Mr Speaker, avan ler ki kondominyonm i fini, plizyer paran byen konekte in fini aste kondominyonm davans pour zot zanfan. Menm bann zenn ki ankor pe etidye aletranze. What about sa kantite returned graduate ki pour plizyer lannen zot ankor pe espere pour ganny en lakaz ouswa kondominyonm? Mr Speaker, en onorab lot kote i konn sa tre byen. Me li piti Msye e Madanm entel, akoz zot koneksyon ouswa afilyasyon politik, zot in fini pare pour zot antre dan zot kondominyonm ler i fini fer. Mr Speaker, tousala i mal e i degoutan. Sa bann preferans e labi asset Leta fodre arete. Mon bann frer ek ser Grand Anse Praslin e partou dan Sesel, menm si sa bann zans pe pas partou dan distrik pe ofer lesyel ek later, zot sel lentansyon se pour protez malaki sa bann voler. Nou pa kapab kontinyen soutir e toler voler Sesel. Pa bliye, lafen lannen pase, gouvernman Parti Lepep ti pe rod en pansyon 70 mil roupi pour bann ex-First Lady, ki nou dan LDS nou ti zet anba. Konmsi 55 arpan later pa ase pour zot, zot le plis. Sa i vorasite, Mr Speaker. I annan trwa keksoz ki gouvernman Parti Lepep in fer byen pandan 40 an. Enn, donn bal dan kof Leta. De, donn bal dan later Leta. Trwazyenm, diviz fanmir avek en sel bi, reste o pouvwar. Onorab Ferrari, Onorab Afif, Ton Lik ki ti debout pour Parti Seselwa dan premye eleksyon Lasanble Nasyonal, Lider Lopozisyon, zot tou zot konnen ki mannyer Parti Lepep i servi manm fanmir pour diviz fanmir pour rezon politik. Akoz zot tou zot in pas ladan. I annan plizyer manm onorab, Mr Speaker, lot kote latab ki konn sa tre byen ki mannyer Parti Lepep i fonksyonnen. Mr Speaker, e la ozordi Parti Lepep pe esey fer parey Grand Anse Praslin dan mon prop fanmir. Divide and rule konmsi zot menm. Zot en parti san moralite e zot sel bi se reste o pouvwar a tou pri. Me nou dan LDS, i annan de keksoz ki nou le anmennen Sesel. Nou le anmenn linite dan Sesel. Nou le anmenn lekleraz dan Sesel. Nou le tir koripsyon e labi lo asset gouvernman, larzan gouvernman e later gouvernman Sesel. Nou dan LDS, nou pa pou kouver ni protez okenn voler Sesel. Mr Speaker, mon bezwen dir sa. Tan ki gouvernman Parti Lepep i o pouvwar, zot pou kontinyen soutir e kasyet sa bann voler. Sesel fodre i ganny en gouvernman ki drwat. En gouvernman ki pran lentere son pep a ker e non pa vol son pep. Mr Speaker, ler mon get lakantite later ki Madanm Sarah René ek son fanmir i annan ozordi, i fer mon mazin sanson en zenn garson, Brad Esparon, "Undercover Mafia, Undercover Ninja". Wi, Mr Speaker, bann mafia. E nou dan LDS, nou pa pou toler okenn mafia. Annefe, Mr Speaker, nou pou tir sa bann mask dan figir sa bann ninja ki pe kasyet. Mr Speaker, mon pou fini mon entervansyon avek en parol mon granpapa, Irénée Grandcourt: "Dan lavi, fodre touzour travay dir. Byen malaki pa zanmen prospere." Mersi, Mr Speaker.